Tui si hdruôm hră Amôt, kdrêč 1. Klei phat kđi kơ phung riêng gah Israel. Êlan 1. Anei klei Amôt blŭ, ñu jing sa čô hlăm phung mgăt biăp ƀuôn Têkôa. Klei anei ñu ƀuh djŏ kơ Israel hlăm ênuk Usia mtao Yuđa, leh anăn hlăm ênuk Jêrôbôam anak êkei Jôas mtao Israel, dua thŭn êlâo kơ klei yơ̆ng lăn ala. 2. Ñu lač: Yêhôwa gruh mơ̆ng čư̆ Siôn, leh anăn blŭ msĕ si grăm đah mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem. Kdrăn rơ̆k phung mgăt biăp kơŭ kyăm, leh anăn čŏng čư̆ Karmel dliu leh. 3. Snei Yêhôwa lač: Kyua tlâo mta klei Damas gao klei bhiăn, wăt pă mta mơh, snăn kâo amâo srăng bi mlih ôh klei kâo bi kmhal ñu, kyuadah diñu klĭt čar Galaat hŏng êdeh mâo êgei msei. 4. Snăn kâo srăng mơĭt pui ti sang Hasael, leh anăn pui anăn srăng ƀơ̆ng kđông kjăp Ƀen-Hadat. 5. Kâo srăng bi joh hĕ giê kal ƀuôn Damas, leh anăn bi rai phung dôk ti tlung Awen, leh anăn pô djă giê mtao ti Bet-Êđen, leh anăn phung ƀuôn sang Siri srăng nao jing mnă ti čar Kir, Yêhôwa lač. 6. Snei Yêhôwa lač: Kyua tlâo mta klei Gasa gao klei bhiăn, wăt pă mta mơh, kâo amâo srăng bi mlih ôh klei kâo bi kmhal ñu, kyuadah diñu mă ba leh jing mnă jih sa phung ƀuôn sang, čiăng jao digơ̆ kơ Êđôm. 7. Snăn kâo srăng mơĭt pui ti dlông mnư̆ ƀuôn Gasa, leh anăn pui anăn srăng ƀơ̆ng kđông kjăp ñu. 8. Kâo srăng bi rai phung dôk hlăm ƀuôn Asdôt, leh anăn pô djă giê mtao ti ƀuôn Askalôn. Kâo srăng yơr kngan kâo ngă kơ ƀuôn Êkrôn, leh anăn đơ Philistin ăt dôk srăng rai tuč, Khua Yang Yêhôwa lač. 9. Snei Yêhôwa lač: Kyua tlâo mta klei Tir gao klei bhiăn, wăt pă mta mơh, kâo amâo srăng bi mlih ôh klei kâo bi kmhal ñu, kyuadah diñu jao leh kơ Êđôm jih sa phung ƀuôn sang, leh anăn amâo hdơr ôh kơ klei bi mguôp hdơ̆ng ayŏng adei. 10. Snăn kâo srăng mơĭt pui ti dlông mnư̆ ƀuôn Tir, leh anăn pui anăn srăng ƀơ̆ng kđông kjăp ñu. 11. Snei Yêhôwa lač: Kyua tlâo mta klei Êđôm gao klei bhiăn, wăt pă mta mơh, kâo amâo srăng bi mlih ôh klei kâo bi kmhal ñu, kyuadah diñu tiŏ adei diñu hŏng đao gưm, leh anăn lui hĕ jih klei thâo pap, leh anăn klei diñu ngêñ hiêk nanao, leh anăn diñu djă pioh klei diñu ăl nanao. 12. Snăn kâo srăng mơĭt pui ti dlông ƀuôn Têman, leh anăn pui anăn srăng ƀơ̆ng kđông kjăp ƀuôn Bôsra. 13. Snei Yêhôwa lač: Kyua tlâo mta klei phung anak čô Amôn gao klei bhiăn, wăt pă mta mơh, kâo amâo srăng bi mlih ôh klei kâo bi kmhal ñu, kyuadah diñu praih leh tian phung mniê ba tian hlăm čar Galaat, čiăng bi prŏng knông lăn diñu. 14. Snăn kâo srăng kuč pui hlăm mnư̆ ƀuôn Raba, leh anăn pui anăn srăng ƀơ̆ng kđông kjăp ñu hŏng klei ur driâo hlăm hruê bi blah, hŏng angĭn êbŭ hlăm hruê mâo angĭn đrŭng. 15. Leh anăn mtao diñu srăng nao jing mnă, ñu leh anăn phung khua ñu mbĭt, Yêhôwa lač. Kdrêč 2, êlan 1. Snei Yêhôwa lač: Kyua tlâo mta klei Môap gao klei bhiăn, wăt pă mta mơh, kâo amâo srăng bi mlih ôh klei kâo bi kmhal ñu, kyuadah diñu čuh leh klang mtao čar Êđôm tơl jing hbâo. 2. Snăn kâo srăng mơĭt pui ti dlông čar Môap, leh anăn pui anăn srăng ƀơ̆ng kđông kjăp ƀuôn Kêriôt, leh anăn Môap srăng djiê ti krah klei hao hao, ti krah klei ur driâo leh anăn asăp ki. 3. Kâo srăng bi rai mtao mơ̆ng krah ñu, leh anăn srăng bi mdjiê jih jang phung khua ñu mbĭt hŏng ñu, Yêhôwa lač. 4. Snei Yêhôwa lač: Kyua tlâo mta klei Yuđa gao klei bhiăn nanao, wăt pă mta mơh, kâo amâo srăng bi mlih ôh klei kâo bi kmhal ñu, kyuadah diñu hngah leh kơ klei bhiăn Yêhôwa, leh anăn amâo djă pioh ôh klei gơ̆ mtă, ƀiădah klei diñu luar bi wơr êlan diñu leh, tui si phung aê diñu êbat leh. 5. Snăn kâo srăng mơĭt pui ti dlông čar Yuđa, leh anăn pui anăn srăng ƀơ̆ng kđông kjăp ƀuôn Yêrusalem. Klei phat kđi phung Israel. 6. Snei Yêhôwa lač: Kyua tlâo mta klei Israel gao klei bhiăn, wăt pă mta mơh, kâo amâo srăng bi mlih ôh klei kâo bi kmhal ñu, kyuadah diñu čhĭ pô kpă bi mlih hŏng prăk, leh anăn mnuih ƀun ƀin hŏng sa hlâo klĭt juă. 7. Diñu juă boh kŏ phung ƀun ƀin hlăm ƀruih lăn, leh anăn bi weh hĕ klei djŏ kơ phung arăng bi knap. Sa čô êkei leh anăn ama ñu nao kơ sa čô mniê, snăn bi čhŏ anăn doh jăk kâo. 8. Diñu đih giăm grăp knưl ti dlông čhiăm diñu mă jing mnơ̆ng mgơ̆ng, leh anăn hlăm sang yang diñu, diñu mnăm êa boh kriăk ƀâo mơ̆ng phung arăng đŭ leh. 9. Ƀiădah kâo bi rai leh phung Amôrit ti anăp diñu, awan digơ̆ jing msĕ si awan ana kyâo sêdar, leh anăn jing ktang msĕ si ana kyâo sen. Kâo bi rai leh boh digơ̆ ti dlông, leh anăn agha digơ̆ ti gŭ. 10. Msĕ mơh kâo bi kbiă diih leh mơ̆ng čar Êjip, leh anăn atăt diih êjai 40 thŭn hlăm kdrăn tač, čiăng kơ diih mă bha čar phung Amôrit. 11. Mơ̆ng phung anak êkei diih kâo mjing leh phung khua pô hưn êlâo, leh anăn đa đa phung êkei hlăk ai kâo mjing phung Nasirit. Amâo djŏ hĕ snăn, Ơ phung anak čô Israel? Yêhôwa lač. 12. Ƀiădah diih bi mnăm leh êa boh kriăk ƀâo kơ phung Nasirit, leh anăn diih mtă leh kơ phung khua pô hưn êlâo, đăm diih hưn êlâo ôh. 13. Nĕ anei, diih bi ktrŏ kâo msĕ si sa boh êdeh bŏ hŏng čăp mdiê klĭ êlan. 14. Pô êran pral amâo srăng dưi đuĕ ôh, pô ktang amâo srăng dưi pioh klei ktang ñu ôh, kăn pô jhŏng ktang srăng dưi bi mtlaih klei hdĭp ñu rei. 15. Pô djă hna amâo srăng dưi bi kdơ̆ng ôh, leh anăn kahan êran pral amâo srăng bi mtlaih ñu pô ôh, kăn pô đĭ aseh srăng bi mtlaih klei hdĭp ñu rei. 16. Leh anăn pô jhŏng hĭn hlăm phung kahan srăng đuĕ lưng mlŭn hlăm hruê anăn, Yêhôwa lač. Kdrêč 3. Bruă khua pô hưn êlâo. Êlan 1. Ơ phung anak čô Israel, hmư̆ bĕ klei Yêhôwa blŭ bi kdơ̆ng hŏng diih, bi kdơ̆ng hŏng jih jang găp djuê kâo bi kbiă leh mơ̆ng čar Êjip. 2. Knŏng hjăn diih yơh kâo thâo kral leh hlăm jih jang phung găp djuê mnuih ti lăn ala. Kyuanăn kâo srăng bi kmhal diih kyua jih jang klei wê diih. 3. Djŏ mơ̆ dua čô êbat mbĭt knŏng tơdah diñu bi tŭ ư leh? 4. Djŏ mơ̆ sa drei êmông gu gruh hlăm kmrơ̆ng tơdah ñu amâo mâo hlô ñu mă? Djŏ mơ̆ êđai êmông gu ur hlăm ƀăng ñu tơdah ñu amâo mâo mnơ̆ng ñu mă? 5. Djŏ mơ̆ sa drei čĭm djŏ kđông dôk ti lăn tơdah arăng amâo ƀêč ñu ôh? Djŏ mơ̆ klei mnêč kđông kpư̆ mơ̆ng lăn tơdah ñu amâo mâo mă sa mta mnơ̆ng ôh? 6. Djŏ mơ̆ arăng ayŭ ki hlăm sa boh ƀuôn prŏng, leh anăn phung ƀuôn sang amâo huĭ ôh? Djŏ mơ̆ klei jhat truh kơ sa boh ƀuôn prŏng knŏng tơdah Yêhôwa ngă klei anăn? 7. Sĭt nik Khua Yang Yêhôwa amâo ngă sa mta klei ôh tơdah ñu amâo hưn klei hgăm ñu kơ phung dĭng buăl ñu, phung khua pô hưn êlâo. 8. Êmông gu gruh leh, hlei pô amâo srăng huĭ? Kyua Khua Yang Yêhôwa blŭ leh, hlei pô amâo dưi hưn êlâo? Klei bi rai phung Samari. Êlan 9. Hưn bĕ kơ kđông kjăp hlăm čar Asdôt, leh anăn kơ kđông kjăp hlăm čar Êjip. Bi kƀĭn bĕ diih ti dlông čư̆ Samari, leh anăn dlăng bĕ klei hao hao rŭng răng lu snăk hlăm ñu, leh anăn klei ktư̆ juă ti krah ñu. 10. Yêhôwa lač: Phung mkăm klei măk ƀai leh anăn ngă klei knĕ hlăm kđông kjăp, diñu amâo thâo ngă djŏ ôh. 11. Kyuanăn snei Khua Yang Yêhôwa lač: Sa phung roh srăng wak čar leh anăn srăng mdlưh hĕ klei ktang ih, leh anăn srăng plah mă kđông kjăp ih. 12. Snei Yêhôwa lač: Msĕ si mgăt biăp ktŭng mơ̆ng ƀăng êgei êmông gu dua ƀĕ jơ̆ng amâodah sa kdrêč knga, snăn mơh arăng srăng dŏng phung ƀuôn sang Israel, phung dôk hlăm čar Samari, hŏng kkiêng sa boh jhưng leh anăn sa kdrêč jhưng pĭt. 13. Hmư̆ bĕ, leh anăn hưn bi kdơ̆ng hŏng sang Yakôp, Khua Yang Yêhôwa Aê Diê kơ phung kahan lač. 14. Hlăm hruê kâo bi kmhal Israel kyua ñu gao klei bhiăn, kâo srăng bi rai knưl ƀuôn Bêthel, arăng srăng khăt hĕ ki knưl leh anăn srăng dlăm ti lăn. 15. Kâo srăng bi rai sang yan puih wăt sang yan bhang, sang ngă hŏng mla leh anăn sang prŏng srăng rai msĕ mơh, Yêhôwa lač. Kdrêč 4, êlan 1. Hmư̆ bĕ klei blŭ anei, Ơ phung êmô ana Basan dôk ti dlông čư̆ Samari, phung ktư̆ juă phung ƀun ƀin, phung juă lin phung kƀah mnơ̆ng, leh anăn lač kơ ung diih, Ba bĕ, brei drei dưi mnăm. 2. Khua Yang Yêhôwa kat asei leh hŏng klei doh jăk ñu, nĕ anei, hruê srăng truh kơ diih, arăng srăng kñŏng mă diih hŏng knuăk, wăt phung êdei hĭn hlăm phung diih hŏng wah. 3. Diih srăng kbiă ti ƀăng hluh grăp čô mniê phă anăp ñu, leh anăn arăng srăng hwiê diih hlăm Harmôn, Yêhôwa lač. Klei Aê Diê bi kmhal phung Israel amâo bi hriăm diñu ôh. Êlan 4. Nao bĕ kơ ƀuôn Bêthel leh anăn gao klei bhiăn. Nao bĕ kơ ƀuôn Gilgal leh anăn bi lar klei soh. Ba bĕ mnơ̆ng diih ngă yang grăp aguah, mnơ̆ng myơr sa kdrêč hlăm pluh grăp thŭn. 5. Myơr mnơ̆ng ngă yang klei bi mni mâo kpei, leh anăn hưn mnơ̆ng myơr hŏng klei čiăng, brei arăng thâo klei anăn. Kyuadah snăn diih khăp ngă, Ơ phung anak čô Israel, Khua Yang Yêhôwa lač. 6. Kâo brei leh kơ diih klei ư̆ êpa hlăm jih jang ƀuôn prŏng diih, klei kƀah kpŭng hlăm jih jang anôk diih, ƀiădah diih amâo wĭt kơ kâo ôh, Yêhôwa lač. 7. Leh anăn msĕ mơh kâo amâo brei ôh êa hjan kơ diih, tơdah ăt dôk 3 mlan tơl yan puôt wiă. Kâo mơĭt hjan ti dlông sa boh ƀuôn prŏng, leh anăn kâo amâo mơĭt hjan ôh ti dlông ƀuôn prŏng mkăn. Sa boh hma mâo leh êa hjan, leh anăn hma mkăn amâo mâo êa hjan ôh dliu. 8. Snăn dua tlâo boh ƀuôn prŏng nao leh kơ sa boh ƀuôn prŏng mkăn čiăng mnăm êa, ƀiădah amâo hrăp ôh. Ƀiădah ăt diih amâo wĭt kơ kâo ôh, Yêhôwa lač. 9. Kâo čăm leh diih hŏng klei bi dliu leh anăn klei čăt oh. Kâo bi rai leh war djam diih leh anăn đang boh kriăk ƀâo diih. Ktuôp ƀơ̆ng leh ana boh hra leh anăn ana boh ôliwơ diih, ƀiădah ăt diih amâo wĭt kơ kâo ôh, Yêhôwa lač. 10. Kâo mơĭt leh kơ diih klei ruă tưp msĕ si hlăm čar Êjip. Kâo bi mdjiê leh phung êkei hlăk ai diih hŏng đao gưm. Kâo mă mđuĕ leh aseh diih, leh anăn kâo brei klei ƀâo brŭ anôk diih jưh hŭl truh kơ ƀăng adŭng diih, ƀiădah ăt diih amâo wĭt kơ kâo ôh, Yêhôwa lač. 11. Kâo bi rai đa đa diih msĕ si Aê Diê bi rai leh ƀuôn Sôdôm leh anăn ƀuôn Gômôrơ, leh anăn diih jing msĕ si sa ƀĕ kluč pui arăng mă mơ̆ng anôk pui ƀơ̆ng, ƀiădah ăt diih amâo wĭt kơ kâo ôh, Yêhôwa lač. 12. Kyuanăn snei kâo srăng ngă kơ ih, Ơ Israel, kyuadah kâo srăng ngă klei anei kơ ih: Mkra bĕ kơ klei bi tuôm hŏng Aê Diê ih, Ơ phung Israel. 13. Kyuadah nĕ anei, pô mjing čư̆ leh anăn hrih angĭn, leh anăn hưn kơ mnuih ya klei ñu mĭn, pô brei aguah mbliư̆ jing mmăt, leh anăn êbat hlăm anôk dlông ti lăn ala, anăn ñu jing Yêhôwa Aê Diê kơ phung kahan. Kdrêč 5. Klei iêu brei kmhal kơ klei soh. Êlan 1. Hmư̆ bĕ klei blŭ anei, klei kâo čŏk hia kyua diih, Ơ sang Israel. 2. Mniê êra hrông Israel lĕ buh leh, amâo srăng lŏ kgŭ ôh. Arăng hngah kơ ñu leh ti čar ñu pô, amâo mâo pô bi krŭ ñu ôh. 3. Kyuadah snei Khua Yang Yêhôwa lač: Ƀuôn prŏng tiŏ nao 1000 čô kahan srăng ăt dôk knŏng 100 čô, leh anăn ƀuôn tiŏ nao 100 čô kahan srăng ăt dôk knŏng 10 čô hlăm sang Israel. 4. Kyuadah snei Yêhôwa lač kơ sang Israel: Duah bĕ kâo, leh anăn diih srăng hdĭp. 5. Ƀiădah đăm duah ƀuôn Bêthel ôh, leh anăn đăm mŭt ƀuôn Gilgal ôh, amâodah găn nao kơ ƀuôn Bêrsêba ôh, kyuadah sĭt nik ƀuôn Gilgal srăng nao jing mnă, leh anăn ƀuôn Bêthel srăng jing hơăi mang. 6. Duah bĕ Yêhôwa, leh anăn diih srăng hdĭp, huĭdah ñu trơ̆ng msĕ si pui hlăm sang Yôsep, leh anăn pui anăn ƀơ̆ng, amâo mâo pô bi ram ôh ti ƀuôn Bêthel. 7. Ơ phung diih mbliư̆ klei djŏ jing kyâo phĭ, leh anăn kbhĭr hwiê klei kpă ênô ti lăn. 8. Ñu yơh jing pô hrih mtŭ Pêlêat leh anăn Ôriôn, leh anăn mbliư̆ klei mmăt kpal brei jing aguah, leh anăn pô bi mmăt hruê brei jing mlam, pô iêu êa mơ̆ng êa ksĭ, leh anăn tuh ti rŏng lăn ala, anăn ñu jing Yêhôwa. 9. Ñu yơh pô brei klei bi rai truh pral kơ phung ktang, snăn klei bi rai truh kơ kđông. 10. Diñu bi êmut kơ pô ƀuah diñu ti ƀăng jang, leh anăn diñu bi êmut kheh kơ pô blŭ klei sĭt nik. 11. Snăn kyuadah diih juă leh mnuih ƀun ƀin, leh anăn mă mgô̆ mơ̆ng ñu mdiê ƀlê, wăt tơdah diih mdơ̆ng leh sang boh tâo krah, diih amâo srăng dôk hlăm diñu ôh. Wăt tơdah diih pla leh đang boh kriăk ƀâo jăk siam, diih amâo srăng mnăm êa gơ̆ ôh. 12. Kyuadah kâo thâo klei diih gao klei bhiăn jing lu, leh anăn klei soh diih prŏng êdi. Diih bi knap pô kpă, diih mă tŭ ngăn arăng sun, leh anăn diih hngah klei djŏ kơ phung kƀah mnơ̆ng hlăm anôk phat kđi. 13. Kyuanăn pô thâo răng srăng dôk ñăt hlăm ênuk msĕ snei, kyuadah ênuk anei jing ênuk jhat. 14. Tui duah bĕ klei jăk, amâo djŏ klei jhat ôh, čiăng kơ diih dưi dôk hdĭp. Snăn kơh Yêhôwa Aê Diê kơ phung kahan srăng dôk mbĭt hŏng diih, msĕ si diih lač leh. 15. Bi êmut bĕ kơ klei jhat, leh anăn khăp bĕ kơ klei jăk. Bi kjăp klei kpă ti ƀăng jang, năng ai Yêhôwa Aê Diê kơ phung kahan srăng pap kơ phung Yôsep adôk. 16. Kyuanăn Yêhôwa Aê Diê kơ phung kahan Khua Yang lač snei: Hlăm jih jang wăl arăng srăng čŏk hia, leh anăn hlăm jih jang êlan dơ̆ng arăng srăng lač: Knap mñai yơh, knap mñai yơh. Arăng srăng iêu pô ngă hma kơ klei kơŭ kyăm, leh anăn phung thâo čŏk hia kơ klei čŏk hia. 17. Hlăm jih jang đang boh kriăk ƀâo srăng mâo klei čŏk hia, kyuadah kâo srăng găn ti krah diih, Yêhôwa lač. 18. Knap mñai yơh kơ diih phung čiăng snăk kơ hruê Yêhôwa. Si ngă diih čiăng kơ hruê Yêhôwa? Hruê anăn jing klei mmăt, amâo djŏ klei mngač ôh. 19. Msĕ si sa čô mnuih đuĕ mơ̆ng êmông gu, leh anăn sa drei kgâo bi tuôm hŏng ñu, amâodah ñu mŭt hlăm sang, hdră kngan ñu ti mtih, leh anăn sa drei ala tăm čoh ñu. 20. Amâo djŏ hĕ hruê Yêhôwa jing klei mmăt leh anăn amâo djŏ klei mngač ôh, leh anăn klei ênguôt amâo mâo klei mtrang ôh? 21. Kâo bi êmut, kâo čôñ kơ hruê knăm diih, kâo amâo mơak ôh kơ klei diih bi kƀĭn hŏng klei mpŭ. 22. Wăt tơdah diih myơr kơ kâo mnơ̆ng myơr čuh leh anăn mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, kâo amâo srăng tŭ dŏ anăn ôh. Kâo amâo srăng uêñ ôh kơ mnơ̆ng êmŏng diih myơr kơ klei êđăp ênang. 23. Bi kbưi hĕ mơ̆ng kâo asăp diih mmuñ, kâo amâo srăng hmư̆ ôh asăp mơak đĭng brô̆ diih. 24. Ƀiădah brei klei kpă klŭng trŭn msĕ si êa, leh anăn klei kpă ênô msĕ si sa hnoh êa đoh nanao. 25. Ơ sang Israel, diih tuôm ba kơ kâo mơ̆ mnơ̆ng ngă yang leh anăn mnơ̆ng myơr êjai 40 thŭn hlăm kdrăn tač? 26. Diih kkung Sikut mtao diih, leh anăn Kaiwan mtŭ yang diih, phung rup yang diih ngă kơ diih pô. 27. Kyuanăn kâo srăng mă ba diih jing mnă nah dih ƀuôn Damas, Yêhôwa lač, anăn ñu jing Aê Diê kơ phung kahan. Kdrêč 6. Klei bi rai čar Israel. Êlan 1. Knap mñai yơh kơ phung dôk êđăp ênang hlăm ƀuôn Siôn, leh anăn kơ phung dôk hơĭt mđao ti čư̆ Samari. Phung khua hlăm phung găp djuê mrô 1, kơ diñu yơh sang Israel hriê. 2. Găn bĕ ti ƀuôn Kalnê leh anăn dlăng, mơ̆ng anăn nao bĕ truh ti Hamat ƀuôn prŏng, hlŏng nao truh ti ƀuôn Gat phung Philistin. Diñu jing jăk hĭn kơ phung ƀuôn ala mtao anei mơ̆? Lăn čar diñu jing prŏng hĭn kơ lăn čar diih mơ̆? 3. Ơ phung diih mĭn bi kdŭn hruê jhat, ƀiădah klei diih ngă brei klei ƀai giăm truh. 4. Knap mñai yơh kơ phung dôk đih ti jhưng pĭt ngă hŏng mla, dôk mdei ti dlông jhưng pĭt diñu, leh anăn ƀơ̆ng êđai biăp leh anăn êmô mơ̆ng war. 5. Phung mmuñ klei hơăi mang bi găl hŏng asăp brô̆, leh anăn msĕ si Đawit mčeh mă kơ diñu pô đĭng brô̆. 6. Phung mnăm êa boh kriăk ƀâo hŏng mtĭl, leh anăn mia diñu pô hŏng êa mñak jăk hĭn, ƀiădah amâo ênguôt ôh kyua klei bi rai truh kơ Yôsep. 7. Kyuanăn ară anei diñu srăng jing phung nao jing mnă tal êlâo, leh anăn kơh klei ur hơ̆k phung knhŭk knhŭl srăng ruê̆. 8. Khua Yang Yêhôwa kat asei leh hŏng ñu pô. Yêhôwa Aê Diê kơ phung kahan lač: Kâo bi êmut kheh kơ klei phung Yakôp mgao, leh anăn kâo čôñ kơ kđông kjăp ñu, leh anăn kâo srăng jao ƀuôn prŏng mbĭt hŏng jih jang mnơ̆ng hlăm ñu. 9. Leh anăn tơdah ăt dôk 10 čô mnuih hlăm sa boh sang, diñu srăng djiê. 10. Tơdah sa čô găp djuê pô čuh digơ̆ leh, mă hĕ kơ tač klang digơ̆ mơ̆ng sang, leh anăn lač kơ pô dôk hlăm sang: Lŏ mâo mơ̆ mnuih mbĭt hŏng ih? Gơ̆ srăng lač: Hơăi. Leh anăn ñu srăng lač: Dôk ñăt bĕ, đăm drei ƀâo anăn Yêhôwa ôh. 11. Kyuadah nĕ anei, Yêhôwa mtă leh, leh anăn ñu srăng bi mčah sang prŏng leh anăn sang điêt tơl rai điêt. 12. Aseh êran ti dlông boh tâo mơ̆? Arăng kai boh tâo hŏng êmô mơ̆? Ƀiădah diih brei klei kpă mbliư̆ jing êa kač kam, leh anăn boh klei kpă ênô mbliư̆ jing kyâo phĭ. 13. Diih phung hơ̆k mơak hlăm ƀuôn Lôdêbar, phung lač: Amâo djŏ hĕ hŏng klei ktang drei pô mă leh ƀuôn Karnaim kơ drei pô? 14. Kyuadah nĕ anei, kâo srăng brei sa găp djuê mnuih hriê bi kdơ̆ng hŏng diih, Ơ sang Israel, Yêhôwa Aê Diê kơ phung kahan lač, leh anăn diñu srăng ktư̆ juă diih mơ̆ng anôk mŭt ƀuôn Hamat truh ti hnoh êa Arabah. Kdrêč 7. Tlâo mta klei bi ƀuh kơ klei bi rai. Êlan 1. Snei Khua Yang Yêhôwa bi êdah leh kơ kâo: Nĕ anei, ñu mjing ktuôp hruê rơ̆k tal êdei dơ̆ng čăt, jing klei lŏ bluh leh mtao brei arăng jah hĕ kơ gơ̆ pô. 2. Leh ktuôp ƀơ̆ng jih jang rơ̆k hlăm čar, kâo lač: Ơ Khua Yang Yêhôwa, kâo kwưh kơ ih pap brei bĕ, si Yakôp dưi ăt dôk, diñu ƀiă snăk. 3. Yêhôwa bi mlih klei mĭn: Klei anei amâo srăng truh ôh, Yêhôwa lač. 4. Snei Khua Yang Yêhôwa bi êdah kơ kâo: Nĕ anei, Khua Yang Yêhôwa dôk iêu klei phat kđi hŏng pui truh, leh anăn pui ƀơ̆ng ƀăng êlam, leh anăn dôk ƀơ̆ng wăt čar. 5. Leh anăn kâo lač: Ơ Khua Yang Yêhôwa, kâo kwưh kơ ih, mdei bĕ! Si Yakôp dưi ăt dôk? Ñu jing ƀiă snăk. 6. Yêhôwa bi mlih klei mĭn: Klei anei msĕ mơh amâo srăng truh ôh, Khua Yang Yêhôwa lač. 7. Ñu bi êdah leh kơ kâo: Nĕ anei, Khua Yang dôk dơ̆ng ti djiêu mnư̆ mdơ̆ng leh hŏng klŏ kmrak mkă, leh anăn ñu djă klŏ kmrak mkă hlăm kngan ñu. 8. Yêhôwa lač kơ kâo: Ơ Amôt, ya ih ƀuh? Kâo lač: Sa klŏ kmrak mkă. Leh anăn Khua Yang lač: Nĕ anei, kâo dưm klŏ kmrak mkă ti krah phung ƀuôn sang kâo Israel, kâo amâo srăng lŏ hơưi kơ diñu ôh. 9. Anôk dlông Isak srăng jing ênguôl, leh anăn anôk doh jăk phung Israel srăng rai, leh anăn kâo srăng kgŭ bi kdơ̆ng hŏng sang Jêrôbôam hŏng đao gưm. Amôt leh anăn Amasia. Êlan 10. Hlăk anăn Amasia khua ngă yang ƀuôn Bêthel tiŏ nao arăng hưn kơ Jêrôbôam mtao Israel, lač: Amôt arưp aram čiăng ngă kơ ih ti krah sang Israel, čar amâo dưi tŭ ôh jih jang klei ñu blŭ. 11. Kyuadah snei Amôt lač leh: Jêrôbôam srăng djiê hŏng đao gưm, leh anăn sĭt nik phung Israel srăng nao jing mnă kbưi mơ̆ng čar diñu pô. 12. Leh anăn Amasia lač kơ Amôt: Ơ mnuih thâo bi ƀuh, đuĕ nao bĕ kơ čar Yuđa, ƀơ̆ng kpŭng tinăn, leh anăn hưn êlâo tinăn. 13. Ƀiădah đăm lŏ hưn êlâo ôh ti ƀuôn Bêthel, kyuadah ñu jing anôk doh jăk kơ mtao, leh anăn jing sang yang ƀuôn ala mtao. 14. Leh anăn Amôt lŏ wĭt lač kơ Amasia: Kâo amâo jing sa čô khua pô hưn êlâo ôh, kăn jing sa čô anak khua pô hưn êlâo rei, ƀiădah kâo jing sa čô mgăt biăp leh anăn pô mkra ana boh sikamôr. 15. Yêhôwa mă kâo mơ̆ng anôk kiă biăp, leh anăn Yêhôwa lač kơ kâo: Nao hưn êlâo bĕ kơ phung ƀuôn sang kâo Israel. 16. Kyuanăn ară anei hmư̆ bĕ klei Yêhôwa blŭ. Ih pô lač: Đăm hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng Israel ôh, leh anăn đăm mtô bi kdơ̆ng hŏng sang Isak ôh. 17. Kyuanăn snei Yêhôwa lač: Mô̆ ih srăng jing sa čô mniê knhông hlăm ƀuôn prŏng, phung anak êkei leh anăn phung anak mniê ih srăng êbuh hŏng đao gưm, leh anăn čar ih arăng srăng bi mbha hŏng klei mkă, leh anăn ih pô srăng djiê hlăm sa boh čar amâo doh ôh, leh anăn sĭt nik Israel srăng nao jing mnă kbưi mơ̆ng čar diñu pô. Kdrêč 8. Klei bi ƀuh tal pă, bai boh yan bhang. Êlan 1. Snei Khua Yang Yêhôwa bi êdah leh kơ kâo: Nĕ anei, mâo sa boh bai boh yan bhang. 2. Ñu lač: Ơ Amôt, ya ih ƀuh? Kâo lač: Sa boh bai boh yan bhang. Leh anăn Yêhôwa lač kơ kâo: Klei knhal tuč truh leh kơ phung ƀuôn sang kâo Israel. Kâo amâo srăng lŏ hơưi kơ diñu ôh. 3. Hlăm hruê anăn klei mmuñ hlăm sang yang srăng jing klei čŏk hia, Khua Yang Yêhôwa lač. Asei mlei djiê srăng jing lu, tar ƀar anôk arăng srăng hwiê diñu hŏng klei ñăt kriêp. Klei bi rai phung Israel giăm leh. Êlan 4. Hmư̆ bĕ klei anei, Ơ diih phung juă lin phung kƀah mnơ̆ng, leh anăn bi mdjiê phung ƀun ƀin hlăm čar, lač: 5. Hbĭl mlan mrâo srăng êgao, čiăng kơ drei dưi čhĭ mdiê, leh anăn hbĭl hruê sabat srăng êgao, čiăng kơ drei dưi mnia mdiê ƀlê, čiăng kơ drei dưi bi hrŏ êphah, leh anăn bi prŏng sêkel, leh anăn mplư hŏng knăng amâo djŏ ôh. 6. Čiăng kơ drei dưi blei phung ƀun ƀin bi mlih hŏng prăk, leh anăn bi mlih mnuih kƀah mnơ̆ng hŏng sa hlâo klĭt juă, leh anăn čhĭ djah mdiê ƀlê. 7. Yêhôwa kat asei leh hŏng klei guh kơang Yakôp: Sĭt nik kâo amâo srăng wơr bĭt ôh sa mta bruă diñu ngă. 8. Amâo djŏ hĕ čar srăng ktư̆ yơ̆ng kyua klei anăn, leh anăn grăp čô dôk tinăn srăng čŏk hia? Jih čar srăng đĭ dlai msĕ si êa krông ana, srăng klư̆ leh anăn lŏ lĕ msĕ si êa krông čar Êjip. 9. Khua Yang Yêhôwa lač: Hlăm hruê anăn kâo srăng brei yang hruê lĕ ti yang hruê dơ̆ng, leh anăn bi mmăt lăn ala êjai hruê mngač. 10. Kâo srăng bi mbliư̆ hruê knăm diih jing klei kơŭ kyăm, leh anăn jih klei mmuñ diih jing klei čŏk hia. Kâo srăng hyuă klŭng ti kơiêng jih jang, leh anăn kâo srăng bi kla grăp boh kŏ. Kâo srăng brei klei anăn jing msĕ si klei kơŭ kyăm kơ sa čô anak êkei, arăng mâo knŏng sa čô, leh anăn klei knhal tuč ñu msĕ si sa hruê ênguôt êdi. 11. Nĕ anei, hruê srăng truh, Khua Yang Yêhôwa lač, tơdah kâo srăng mơĭt klei ư̆ êpa hlăm čar, amâo djŏ klei ư̆ êpa kpŭng ôh, kăn djŏ klei mhao êa rei, ƀiădah klei ư̆ êpa hmư̆ klei Yêhôwa blŭ. 12. Diñu srăng êbat tĭng ring rang mơ̆ng êa ksĭ anei kơ êa ksĭ adih, leh anăn mơ̆ng dưr kơ ngŏ. Diñu srăng êran tinei tinăn čiăng duah klei Yêhôwa blŭ, ƀiădah diñu amâo srăng ƀuh ôh. 13. Hlăm hruê anăn phung mniê êra hrông siam leh anăn phung êkei êdam srăng djiê huăt kyua mhao. 14. Phung kat asei hŏng yang Asima čar Samari leh anăn lač: Tui si yang ih dôk hdĭp, Ơ Dan, leh anăn tui si yang ƀuôn Bêrsêba dôk hdĭp, diñu srăng lĕ buh leh anăn amâo srăng lŏ tuôm kgŭ ôh. Kdrêč 9. Arăng amâo dưi tlaih kơ klei Yêhôwa phat kđi. Êlan 1. Kâo ƀuh Khua Yang dôk dơ̆ng ti djiêu knưl leh anăn ñu lač: Čăm ti dŭk kmeh leh anăn brei mtuih ƀăng bhă mgei, bi mčah digơ̆ đơ điêt ti dlông boh kŏ jih jang phung ƀuôn sang, leh anăn kâo srăng bi rai phung ăt dôk hŏng đao gưm. Amâo mâo sa čô hlăm phung diñu srăng êran đuĕ ôh, amâo mâo sa čô hlăm phung diñu srăng tlaih ôh. 2. Wăt tơdah diñu klei truh ti ƀuôn phung djiê, kngan kâo srăng ktŭng mă diñu mơ̆ng anôk anăn. Wăt tơdah diñu đĭ kơ adiê, kâo srăng bi mtrŭn diñu mơ̆ng anôk anăn. 3. Wăt tơdah diñu đuĕ dăp ti čŏng čư̆ Karmel, mơ̆ng anôk anăn kâo srăng duah leh anăn mă hĕ diñu. Wăt tơdah diñu mdăp diñu pô mơ̆ng ală kâo hlăm tur êa ksĭ, tinăn kâo srăng mtă kơ ala, leh anăn gơ̆ srăng kĕ diñu. 4. Wăt tơdah diñu nao jing mnă ti anăp phung roh diñu, tinăn kâo srăng mtă kơ đao gưm, leh anăn gơ̆ srăng bi mdjiê diñu. Leh anăn kâo srăng dôk dlăng kơ diñu čiăng ngă klei jhat, amâo djŏ klei jăk ôh. 5. Khua Yang Yêhôwa kơ phung kahan, pô ruêh lăn ala leh anăn gơ̆ lik, leh anăn jih jang phung dôk hlăm gơ̆ kơŭ kyăm. Jih lăn čar srăng đĭ dlai msĕ si êa krông na, leh anăn lŏ hrŏ msĕ si êa krông čar Êjip. 6. Pô mdơ̆ng adŭ ñu tal dlông hlăm phung adiê, leh anăn ñu ngă adŭ ñu tal gŭ ti dlông lăn ala. Pô iêu êa mơ̆ng êa ksĭ, leh anăn tuh gơ̆ ti dlông rŏng lăn ala. Yêhôwa jing anăn ñu. 7. Amâo djŏ hĕ diih jing kơ kâo msĕ si phung Êthiôpi, Ơ phung anak čô Israel? Yêhôwa lač. Amâo djŏ hĕ kâo bi kbiă leh phung Israel mơ̆ng čar Êjip, phung Philistin mơ̆ng čar Kaptor, leh anăn phung Siri mơ̆ng čar Kir? 8. Nĕ anei, ală Khua Yang Yêhôwa dôk dlăng kơ ƀuôn ala mtao soh, leh anăn kâo srăng bi rai ñu mơ̆ng rŏng lăn ala, ƀiădah kâo amâo srăng bi rai ôh jih jang sang Yakôp, Yêhôwa lač. 9. Kyuadah nĕ anei, kâo srăng mtă leh anăn êyuh sang Israel ti krah jih jang găp djuê mnuih, msĕ si arăng êyuh hŏng mnơ̆ng hdei, ƀiădah amâo mâo sa asăr điêt srăng lĕ ti lăn ôh. 10. Jih jang phung soh hlăm ƀuôn, hlăm phung ƀuôn sang kâo srăng djiê hŏng đao gưm. Phung lač klei jhat amâo srăng hmao, amâodah bi tuôm hŏng drei ôh. Klei lŏ mdơ̆ng čar Israel. Êlan 11. Hlăm hruê anăn kâo srăng lŏ mdơ̆ng sang čhiăm Y-Đawit klưh leh, leh anăn lŏ mkra ƀăng hluh ñu, leh anăn srăng lŏ mdơ̆ng dŏ ñu rai leh, leh anăn lŏ mdơ̆ng ñu msĕ si ênuk mphŭn dô. 12. Čiăng kơ phung Êđôm ăt dôk, leh anăn jih jang găp djuê mnuih arăng iêu hŏng anăn kâo dưi jing dŏ diñu, Yêhôwa lač, pô ngă klei anăn. 13. Nĕ anei, hruê srăng truh, Yêhôwa lač, tơdah pô kai srăng hmao pô wiă, leh anăn pô juă boh kriăk ƀâo hmao pô rah mjeh. Čư̆ srăng bi rôč êa boh kriăk ƀâo mmih, leh anăn ñu srăng đoh ti jih jang kbuôn. 14. Kâo srăng lŏ bi kơrŭ phung ƀuôn sang kâo Israel, leh anăn diñu srăng lŏ mdơ̆ng ƀuôn rai leh, leh anăn dôk tinăn. Diñu srăng ngă đang boh kriăk ƀâo, leh anăn mnăm êa gơ̆. Diñu srăng ngă war djam, leh anăn ƀơ̆ng boh gơ̆. 15. Kâo srăng pla diñu hlăm čar diñu pô, leh anăn arăng amâo srăng lŏ tuôm buč diñu ôh mơ̆ng čar kâo brei leh kơ diñu, Yêhôwa Aê Diê lač.